La gita con la scuola. Io sugnu Peppina a puoicca. Chissu è me frati Totò. Chissa è me matri Maria. Chissu è me patri Natali. Evviva i puoici! Sta jurnata Peppina cu l'amici sua si va a fà a gita cu trenu. A maestra Santina accatta i biglietti pi tutti. Quantu nni vuoli? Viriemu. Unu, dui, tri, quattru, cincu, sei, setti, ottu, tappita tippita un biscottu. Mi nni passi 10, subito, veloce! Picciotti, stati accura o controllore ca vi fa a multa. Ccà sugnu, biglietti e abbonamenti alla mano! Ma io veramente scendo alla prossima. Austinu, ma chi dici? Ancora mancu acchianamu! Miru culu, ci nn'è unu n tierra! Oh, a prossima vota ti fazzu a multa, capisci? Ccà è u trenu! Succi cunnutta! A zza Paluzza porta u trenu. Arrivamu! Picciotti, ma chi è stu burdellu? Pigghiativi chissu! I picciriddi hannu a signari nno fogliu tutti i firmati ca passanu. A firmata dû puortu! U postu di blocco! E u pittusu nna muntagna. Chi fa? Scinnemu ccà e nni facemu na bella arrustuta! Eh, a basi di puorcu però! Eh, vabbè! Ma chi aviti a fari? Na tanticchia si metti a chioviri! No! Talè cu c'è, u cani! Salutamu, carusi! Cane! Bastardi! Ma nna stu fogghiu cani un ci nn'è, però! Però u cani era ncapu a vacca, e nna stu fogghiu a vacca c'è, com'è stu fattu? Peppina, ma chi ti vivissi? Ma sempri a lu a ca fari! Ma... E chistu u passamu? Nisciti i biglietti! Il controllore ci rumpi ancora i cabbasisi. Sentite, ora c'è confusione, a potuti beni biglietto. Mi dispiace, dammi un documento! Talè Austinu, ccà ci nn'è unu, pigghialu, pigghialu, prima ca ti viri chiddu. Chista è a secunna vota, a terza un ci arrivi. Il treno fa una chianata e poi fa a scinnuta. Accura! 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 Eh, mi sta lanzannu, non ci fazzu cchiù. Chi fa, pozzu niesciri n'anticchia? Sì, niesci, però accura ca cari, ca semu senza assicurazioni. Nta sta cella nun ci pozzu stari. Chi è, Austinu, stai mali? Chi fa, vo purtari u trenu? Ca già a mia mi siddiò però. Amunì! Chi bella Paluzza. Minchia, postu di blocco c'è! Il trenu si ferma o postu di blocco. Accussì i picciriddi ponnu signari nno fogghiu ca arrivaru sani e salvi finu o postu di blocco. Nel frattempo attraversanu i binari l'animali. Talè! Chistu mi pari ci stacca a testa e si mancia! Putemu partiri! Ancora stu pittusu un vittimu! Oh! E cu fu stu puorcu? Cu sa sienti strinci i rienti? Ora ca passaru puru u pittusu dâ muntagna, i picciriddi ponnu signari nno fogghiu. Capolinea! Amunì, scinniti ca arrivamu! Maestra, io vogghiu iri a casa, già mi siddiò! Peppina, viri ca semu runni partimu all'andata! I picciriddi si nsignaru na cosa, mai ittari picciuli pi farisi a gita câ scuola. Biglietti! Ma... Chi è, Austinu, arrieri u piddisti? Austinu, dammi u cappeddu e scappa, scappa! Talè, talè c'è ddà... Mi, e chi sugnu Houdini?